भावनार जमगांव, इद जमगांव नगा नेड परडे मेटना संदी 14 मेटना गोंदी अगिंदुर रायताड़, जंगुवेन रायताड़, निर्गुण निरंकार रायताड़, सत्वदार रायताड़, चर्चा नेड ताकसेक मंता तेके इद चर्चा तगा वातुर पेद्दलिर, अनि चर्चातुन कार्यतुन निवड़ी कीवालिर, मावर अध्यक्ष रघुनाथ सर, अनि भगवतराव पटेल, अनि किसन महाराज, दाने मावूर, इके वातुर समदी महाराज, अनि नारनाटनाल, समदी कुटुंब नारनाटनूर पाटलाल, देवारी, महाजन, गट्याल, अटुम कुटुम सेड़सगा, सोरियाल, दारियाल, सेलाल मियाल, समदीरे मरट, नेड बच्चोरा चोकोड़ना पोड़ पेसिता। इके वाता कचीर कुन ननु, अलम कलम तालीम तरसिम कुरुनास मुजरा, दंडोस मुजरा, मीकु जोहार। समदीरके मीकुन कैदी जोड़ी कीसी नन विनंती कींतोन कि देव लोकुरकुन देव मुजरा, राज लोकुरकुन राज मुजरा, पंच लोकुरकुन पंच मुजरा कीसे नन चुडूसा मायना नांदुन। नेड जंगुबाईना नेकी बद विचारते मरट ताकमार, अनि बद विचारते नेकीतुन मरट मुने वोयमार इंजेके, नेडु मावूर पेद्दलकु 2000 तल अस्के वेळी चर्चा कीते, चर्चा कीसीकुन, मावा धर्मतुन, मावा नेकीतुन, मरट बगयानल बानिसी मनकट, बानिसी मजे, वरंगा वेट्टी चाकरी कीतपने, उंदी बानिसी मोरी, वरंगा वेहतपने, वरंगा बदय उंदी कीतपने, इद बानिसी तलु, मरट मुक्ति आयना इंजेके, राजलीर, मोक्षलीर, देशमुख, अनि नारनाटनूर पाटलाल देवारी, इन भगवतराव पटेल, इन डगु डगु की वेळीलकु, इके चर्चा आतदरे। तन चुडूसा मायना नांदुन, आ चर्चा तगा मावा धर्मतुन, मावा नेकीतुन, अनि मावा समाज मुने दायना, अनि मावा समाजना, उंदी विचार पिसवाल पिसगति बेरेंकी गलोंगति आयवा, पिसगति सतिगति ते आयना, पिसगति बेरेंकी सतिगति तन आयना बती, पिसगति गलोंगति आसिकुन इगे वरोर, अगा वरोर, ईतल उंदी, आतल उंदी, इंगे कीतल उंदी, नार मत केड़ आसेक मंता, तेना बद विचारते मरटु, बद पेन माक मुने वोयर इंजेके, ईतल उंदी चर्चा कीते। 33 कोटी पेन मंता, 33 कोटी पेन नगा, धरतीतुन बेरेंकी, सुमरासी मंता, श्री शेकल, पाताल शेकल, श्री नागबोध शेकल, श्री नागेंद्राल, अद पेन डगुर मंता, ताना कीकड़ बतल इते, तान पेजे, आगास तपे दिरमान सूर्याल, पाताल तपे श्री शेकल, पोड़ लेलेन मंता, ताना कीकड़ बतल इंजेके इते। पेरसा पेन मंता, पेरसा पेन दा कीकड़ बताल सेवा आ इंजेके इते। दस से वेल ना चर्चा आता दे। आ चर्चा तगा, 33 कोटी पेन यादी तगा अरता, यादी तम टेंडसी कुंदरेंकी, बोध सीता, पेन बेरेंकी, मावा रीति विचार तुंतो सी पिसगति बान दाकना बान सेले इंजेके, बाव पेन सीता इंजेके वेड़ी चर्चा कीतेके, आ चर्चा तगा, अद मदुन तगा, अद विगुन तगा, आत ज्ञान तगा उर्गरीतल उंदी चर्चा तगा वाता कि जंगु लिंगु रायतड़े, जंगुवेन रायतड़, अनि पहांडी कुपर लिंगल पेन नल यादी तल टेड़तेर, इंजेके ईतल उंदी वड़कतेर। तिनका गिर मावा समाजुन यादी तल नंग वेचक वेचक इतर के यादी तगा मनवाल, अव पेन कनी यादी तगा पिसवाल गिरे, उंदी बेरेंकी मरा चिन्ना चूपने पिसवाल। मावा मोकम चुडुर, मावा कपड़ी चुडुर, मावा तिनवाल चुडुर, मावा मनवाल चुडुर, सूड़तेके वीर बोर आंदीर, इंजेके ईतपने नंगा, यादी तगा अरतपे मंते इंजेके माक अर्थ सापत वे। सेले, यादी तगा अरता पेन कुन टेंडना बोर इंजेके ईतेके पहांडी कुपर लिंग अनि जंगुवेन रायतड़ इंजेके। ते जंगुवेन रायतड़, अगिंदूर रायतड़ आंदु, खरल अगिंदूर रायतड़ आंदु, सत्वदार रायतड़ आंदु, सत्वदार रायतड़ आंदु। निर्गुण निरंकार रायतड़ आंदु, निर्गुण निरंकार। सत्वदार रायतड़ मजे सुड़ेन के पावते बगा बगा गड़े मातान। नावा हीना ही। नावा गोटिता पासा मते वासिता, इद गोटिता पासा पेसी। नावा कई तगा बेड़ी माता, गोरे कोर्ट कचेरी वाते नावा इद कोर्ट नाम सी सोनी देके इते। अदगिर सत्वदार रायताड़। खरले मना सत्वतुनु, अगिंदुर रायताड़ सत्व बूड़े माया सीचले। सत्वतुन सीधनी पुसीता। खरले सत्वदार रायताड़। बगा केयते अगा निच्ची वाता रायताड़। गुड्डते मन, मेटते मन, इगा मंदगा मंता, भरोसा मंता, विश्वास मंता, ते नीन बगागिर पेन मंता, सत्वदार। अगिंदुर रायताड़, खरले अगिंदुर रायताड़। जंगुवेन रायताड़, सेवकदार बोर बोरते मंतेर, ताना डिबे नीरु सीसकुन पूजा कीसेक मंतेर, अनि ताना बोरल मुर्चिकुन बोर बोरते चरना कीसेक मंतेर, ऊर अगिंदुर रायताड़ ऊरकुन बेरेंती बोर बोरते, वाइट बुद्धिते ऊरकुन वाइट विचारते, रान सीनीर ऊरकुन बेरेंती, ऊरा चाहड़ी वड़कनीर, ऊरा लेहड़ी वड़कनीर, ऊरकुन खराब कीका मिदनीर, ऊरकुन बासा उस्का मिदनीर, ऊरकुन बत्ताई कीका मिदनीर, ते इद अगिंदुर रायताड़, खरले बोर बोरते हानी दनीर ऊर, ऊरा रोकना तड़मी वाटा। अगिंदुर रायताड़, खरले, इद नेकिते बोर मंतेर सल, इद नेकितुन बूड़ी कीयन लासी बोर बोरते हानी, ऊरा रोकनगा तड़मी आर, बत्ती नीद बस्तेन तड़मी आर। अदेन अगिंदुर रायताड़ इंतेर। वेड़ेलगिर खरल इतेर अगिंदुर, खरले वोना धन दौलत मार्चले, बोर बोरते पांडुर वेड़ेलगिर जंगुवेन रायताड़ नेकितुन पीसिकुन ताकतेर, ताना डिबे नीरु सीतेर, ताना पूजा पतरा कीतेर, ऊरा रोकनगा वोन बचले बतन कीकन जे नरक तन्नीर सोंजी गिर पोड़ी बातेर। आ जंगुबाईना सेवा कीवाल वालेन वोन पेनकु मतेना, पेनकुन निर्मोसी गंगते पेकी कीतेर। बत्ती, वोना रायसत बूड़े माचले, वोना धन बूड़े माचले, दौलत बूड़े माचले, जंगुवेन रायताड़ बतल बतल किया परांते जे, अंटीता रोजुने मावुर इगेने वेड़ी कण तेर चर्चा। इद खरल खरल नेंड, मरड़ गिर राजे साथ दगा वाता। नेंड अंटूर मोड़ा कुर्सते, अद मोड़ा का नेंड, वासेक वासेक, छोटा करा। इके वायन लासी बचोर आपत्ति आते, रघुनाथ साहब ने वकील साहब कोल्ली का मंता। इगे स्थायी तगा वासीकुन नमट गिरी टेम नगा वासी वड़कना इंजेके इत्तेके, नेंड बचोरो कष्ट पड़तेर। सेलोक सोत्तेके, जंगुबाईना दीक्षा इत्तेके, अद बूरे इरा, बूरे दुसरो ही जातितुर कोइतुर बतल ईर मन गिरी रीतल उंदी, वाले कई बात सुना। सेले, मीरे मायन लासी वेरे, कटोडल इराई, पाटलाल इराई, राजल मनीर, मोकासल मनीर, देशमुख मनीर, पाटलाल देवारी, कोटलाल गिर, बोरे गिर मनीर, सिर्फ मावुर गिर, दीक्षा वालिर गिर, वेरीसी कुसा कुसा वाकसेके, बगाई जरा जोरिस्ते पार्कना कीमट रे, इधरोतुर रान नीर। जरा जोरिस्ते वड़कमट रे, इधरोतुर बता इंदानीर। इंजेके कुसा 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 पूजा मावा, तन मन धन पूजा नगे तोरकी, तन मन धन देव पेंदुन रपान कीम, मार कोटेश्वर साहब ते बैठा को गोपी की। बतलीना वेतगिना आते, बतलीना वेतगिना मंता। अचर वेड़े तगिना मेरे मारे जन पी। बति हान आयो, जो मावा सत्य बतल मंता, सत्यतुन बयटिते मार वड़के माता, अंटी माकुन पेन वड़के मायार कि ना और मरता अंटी वड़के मायार। अनि मरा सत्यतुन बसकेते मरा वड़के मायवा, अति जेल पेन माक वड़के मायवा। तहन कीसेक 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 इगे वाता। नेंड बचोरो कष्टम मता। कष्टपड़सीकुन ऊर इगे पीसी वातेर ऊरकुनु, नन कोटि कोटि धन्यवाद कींतोन। इगे बच्चीर बच्चीर ते बतल बतल कीतेटो, जंगुबाईना, अदेन ऊरकुनु। नरका बियल चेतो मत्ते, मारा संदिरा राखमा येते नी बूरा नी रगाड़ वालिर, नरका वासी परचार कींतेर इंजे रस्ते रान सीते। सेलवाय उंदी पेपर पेन अंतेर, सेलवाय उंदी कतन कीसेक मंतेर, मावा धर्म आतलायो, मावा पेन आतलायो इंजेके, बंटिते यादी तरता मत्ता अदेन कीसी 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 ने, इगे वाता। ते खराल नेंड जंगुबाईना दीक्षातुन बरोबर कीतेना, जंगुबाई तकित, इद धर्म, इद पेनना कित, गले गट्टा तकित, अगर दीक्षा गिर सेलोक ते की, येवनल, इनके येवना बातल बरबता अंदी। कुर्का गुर बरबत आंदु। बोंडे बोर दादल तमुर इंजी मनवाट, सेलर तका इंजी मनवाट, अक्को नेंड जाति रीतितुन, नेंड नेरुसी सेक आगासुन जेंडा अनि धरतीतुन मुंडा आसेक मंदा इतेके, इद जंगुबाईना दीक्षा नेंड इगे ताकसेक मता काड़कीने, नेंड मावोनी जुडुक तेर इगे वासी मीरे मासी मरड़ इगे कोयतुरा, अनि दुसरुरकुन गिरे, जरासे मरड़ गर्वंगा नेततने, अरे मावगा रीतल मनांतर इंजेके, वेहन लासी, नेंड इगे तोचेक मंता। ते जंगुबाईना दीक्षा तगा मरड़ बत्ते बत्ते काम कींता, बगाते भरोसा कींता, विश्वास कींता, अगा बेरेंकी, पेन माकु साक्षी। నేడ్ బచ్చలే వెల్లె గొట్టిన్ ఆత ఇది చూడ, తీర్ తీర్దా గొట్టి వెహ్తె, బచ్చలే రాన్న గొట్టి వెహ్తె. మావ కామ్ దెయ్ మంత బతి, తొడ్దె వెహంతోన్, కెవ్దె కేంజన, అని మందే రాని. నేడ్ బచ్చిర్ వెహ్తెర్, అవి కున్ బర్ కెవ్దె కేంస్తా. అని మందగ గెల్సికున్ తాన్ పీసి తాక్తేనే మాయన నివ్డే, మా కడ బతిలా కేంస్తా, అగ సుట్టి తగితే కాయ్. ఇవ్కున్ కంపల్సరి మరాట్ నెరుసీత పాజె. నేడ్ నాలుంగ్ సగన మాకు బిర్దు నివ్డి కీతే. సుడ బాతల్ బుద్ధి వాత. నాలుంగ్ సగన జాగా ఆసెక్ మంత ఇద్. నాలుంగ్ సగల్ ఇద్ జాగాతగ వాసి మరి దర్శన్ పూజ కియలే మాకు హక్కు మంత. బిర్దు ఇంతే సుడ బిర్దు, నాలుంగ్ సగన బిర్దు వెహ్తె. ఇద్ మావద్ బారి గీతే ఇదగ కొంత లోకు రిజెక్ట్ మందని. బట్ ఇద్ వాయువల్ పీడితగ అద్ బిర్దు మంద. ఇద్ మావ నాలుంగ్ సగన బిర్ద్ ఆందు. ఇద్ సియుంగ్ సగన బిర్ద్ ఆందు. సారుంగ్ సగన బిర్ద్ ఆందు. ఏడుంగ్ సగన బిర్ద్ ఆందు ఇంజెక్ మాకున్ వాయువల్ పీడితున్ కావ మాత పాజె. ఇద్ చర్చ మగన్ సెల్లె. టైమ్ మెల్లె సెల్లె. మరట్ కరబ్న టైమున్ లాసి, చాడి వడ్కన్ లాసి ఓయ్, కుచ్డి వడ్కన్ లాసి ఓయ్, ఒరొన్ కరబ్ కియన్ లాసి మాకు టైమ్ బై కూబ్ మంత. బతి పేన్ద కామున్ కియన్ లాసి, పేన్దున్ హేతు కియన్ లాసి, టైమ్ మాకు జర గిర్ నేడ్ ఇచ్చో టైమ్ తీసి వాత. ఈతల్ టైమ్ నేడ్ నాడి పుట్టో. ఇద్ మానవ జన్మ ఉంది జోక వాత, బార్ బార్ వాయో. ఇద్ జన్మతగ మరావ్ పన్ కీర్తి రావ్. సాయివల్ మంత బతి కీర్తి బతల్ కీసి దాయ. నేడ్ దుస్రా హన్మంత్ మహారాజ్ మత్తోర్, నేడ్ బాతల్ కీర్తి. సూరజి మహారాజ్ బాతల్ కీర్తి కీసి సొత్తోర్, జయవంత్ మహారాజ్ బాతల్ కీర్తి కీసి సొత్తోర్, గంగాదాస్ మహారాజ్ బాతల్ కీర్తి కీసి సొత్తోర్. అద్ మా కామున్ వాత పాజె. మరట్ మానవ ధర్మతగ వాతత్, తె మాయనంగిర్ కామున్ వాత పాజె, అని పేన్దున్ గిర్ కామున్ వాత పాజె. ఇంతన్ మరట్ తేదన తక సక్రె తేదవల్, ఉద్వల్ తేదవల్, బస్ అచ్చడన్ సక్రె అహన్ పేన్ పావె. ఇద్ మావ విచార్తగ సోడె దీక్షేవల్ అబిట్ ఆయె. దుస్రా ఆయో, మావుర్ పాడున్ వెల్లె గిరె పూస్ మాయ్నె తలెలె తొహ్తె తెకె రోజ్ న రజ సాడ సార్వన్ కీసికున్ తలదార్ ఏర్ తుంగ్సికున్, సీగ్డ ఏర్ గోమత్రి వార్సికున్, పాని గోమత్రి సిడ్క వార్సి, బస్కె తలెలెన్ తొహ్తానే కయ్దాన్ గిర్, కయ్ తాక తెజె, కాల్కున్ చప్పుల్ కిన్వలి సెల్లె మత్త. అని బేరింకి తలతున్ కత్రి కీచులు. తల కట్టింగ్ కీవల్ సెల్లె, దాడి సెలువల్ సెల్లె, మీసం సెలువల్ సెల్లె. పూస్ మాయ్నేత టైమ్నగ జక వెడింగ్ మంది దీక్ష ఆందుర్. జాగృత్ వాసి ఉదయ్ నిరంజన్ కోరెంజన్ మంత బారే తెకె. వో కప్డి వార్ తబ్ దిస్చిలు. లేదు. జంగో బాయిన బచ్చులె అసల్ అసల్ విచార్ తులే. ఉండె గిర్ వెహవనే మత్త బతి టైమ్ సెల్లె, జక వెల్లె లోకుర్ ఇత్తె. తె గడి గడి మావ హర్ జాగా హర్ జాగా పేన్ద బేరింకి బైటక్ మందన, పేన్ద చర్చ మందన, సత్సంగ్ మందన, ప్రవచన్ మందన, మార్గదర్శన్ మందన, తె టైమ్ ఇన్వల్, ఈతుర్ మావుర్ నేటలిర్, వెల్లె లోకుర్ ఇంకె వడ్క్వల్ ఇన్వల్ నగ సుడ గట కగోర్ బాపును బగ ఇచ్చి మత్తో. గోన్ బచ్చో సోబత పాట మంతే, నో మా కావ సెల్లె మత్త, రఘునాథ్ సార్ కేసి తచ్చి గ మునే వడ్కుసిత్ తెకె తాన రాగం బచ్చో సోబత, తాన కడి బచ్చో సోబత, అద్ ఉంది పాటతగన్ మాకు కరే మాత తెకె దునియాయి మంత. పేన్ గడె మాత బహన్, అని మాక ఆదార్ కీత బహన్, అని మావ ఆకిమ్ కదిమ్కున్ సూర్యవంశి రాజ్‌గోండ్ తాక్సెర్ మంతర్ బహన్ ఇంజెక్ పాట తగెత్. కాని మరట్ బతల్ సామ్నె మాతక్ పాట ఐకిరా. మావ రురువేత సాకిర్ బచ్చిలయ్ పాట మంతాంగ్. పాట మలే మీకు వెల్లె పాట మంతాంగ్. మీక్ సందిర్కున్ కయ్ జోడి కీంతమ్. పాట రూప్నె తె మావుర్కున్ దయ మాయ వాయ. అని బేరింకి పిస్వల్ గతి కరియని. జాస్త తె జాస్త పిస్వల్ గతి కరియ. ఇద్ బత సాత గతి మావ. Sele. Sata gati bari batku. Pisa gati ter kariya naki. Pisa gati mawa chokot manta te sati gati inwal di chokot asida. Gati mund mananta, undi sati gati, undi pisa gati, undi sata gati. Bal gati paje makle. Pisa gati, sati gati, galong gati. Maje ke woror, aga woror. Ige dada ga tamur ga selad miya. Bonor borite babana kabur, babana dayan sele, dayan kanin sele. Ital daya maya tasela. Ad galo gati. Te galo gati wata apne ke karung wata apne mantai batale itar kiren. Tit galong gati gir sodiya te Jangu Baina, neke ani Jangu Baina barose swasne sottai pay. Ani dan tagir nana Jangu Baina sewa kisek an, Jangu Baina neki barosa kisek an ige yokko. Jangu Bai batal piya parantu wala kun anubhava taskene. Id jaga tagawa Jangu Bai kinta chor batte piya. Narkate narka wanta, piyalite piyal wanta, pakta marat takwadun karita paje manta. Takwal sele. Te pen maga wanta danta, bati ige kawad ke tape mananta. Id kawadun tariya, atmata kawadun tariya ani pen dun wara Jangu oje. Ige wasi neng. Ige pen nengna. Ige mawata maka pen nengane iteke, mak ige darwaja manta, ige kawad manta, ige kaiwarsi manta batale adun lasi pen nengsek. Id kawad mawa kulla aiyane je iteke, samdirte munet, samdir mawa. Anti te pen bahan yadi tak pen kun tenal lasi. Pandi kupalikal Jangu ven raitad kastam kite, ani Jangu Bai raitad makun tenal lasi manta. Tur bari arterin wal giraske, tochek manta ki, ur tink batial ni jilnam wal matu. Tink batial ni jilnam wal rana matung iteke, mawa pen bai sobata anta ni jaga bere, aske gi 33 koti pen kuat. Te tink batial batal and iteke, korosur walwale. Jilnam wal wale batal and iteke, bata tunu mante. Ada na poral mutan, poral mut lagi ma kas. Igi parita jaga. Tiu rana wastu. Anti gari adi te pen karustan ijake maga satu. Aske pen kanwal puskiwal tenaga wakil bahan pusi kiter ani Jangu ven raitad ge pusi kitagi. Bari mirag yadi tagarti. Ansur yadi, Dansur yadi, Karpasur yadi, Malpasur yadi, Sursur yadi, Gotasur yadi, Patasur yadi, netin yadi mana. Accha, mundit pede, undi undit pede, undi nerchet pede, sojatanda. Inke gir mana tijakta manwi, bawe karyakram ter manwal ai, batal ter darsi dar churen je titeke, taw gi gir si maina mita. Signal manta. Taske gira uru, 33 koti pen karbada, temun ropo. Wir pusi kiteke, sele bati. Tink batial ni jilnam wal bahan ja iteke, karal karal. Awekun ropo ma wadi yadi tagawasi anta, mak tenal lasi bore wasi. Pandi kupalinal Jangu ven raitad ni jagitar. Surat mirat. Kaldun te baske te mirat wapi kiki. Kalunk. Te kal utta paje dalindari lagar. Kal utta paje meneka kapdi manweke dayar, ani ijjat manweke dayar, paisa manweke danu, buddi manweke dayar, gyan manweke dayar, bagan man manweke dayar, bagan maryada manweke dayar. वक्ताई मनवेके दायार। इन्हें बहन की इनके कदे पीविट की, इन्हें उसकी असल सेले उन्नम निंजे कल्लुन की कल्लुंजी कुन बोनांते लातांतिन की, ते सुरड मीवा जुट्टी पयानी, आनी बेरेंकी मीवा वाचा, करबाते जेक राजाल मोक्षल मदन उरते, काजु सीसी सवाने तमुत हिगे, वेंजे का बोड़सा, वेंजे का बोड़सा दे दीजे के, बोड़सा अंतर बेरेंके गिरे। भूतना ने पोड़ा लाता पाते के, ते हीतल गति वायर, इंजेक असकेने, पेन नगा आराम कोड़ा किसी मंता। इनका अनेक रूप नगा माकुन पेन मरट बेगल किसेक मंता, खर्च डबल डबल खर्च किसेक मंता। सेल्ले तके दूसरो जातुंदी 2 సంవత్సరాలకు, 3 సంవత్సరాలకు దేవునికి ఎదురు మొక్కుతామయ్యా अनी, सम्मका सारका गिर मंता, ते 3 साल को। नेंड केसलापूर जात्रा मंता, साली साली मंता। जंगुबाई मंता, साली साली मंता। भीमाल मनी, अवाल मनी, जेंडा मनी, मोंडा मनी, साली। इच्चोर खर्च बेनाल इवड़ी कीसेक मंता, बद्दो बत्ती कीसेक मंता। बावुर दोसंतटो, ना बतल कींतटो, अकीतल पूजा कीसेक मंता। माक बारी यश वासेक सेले, माक बारी बरकत वासेक सेले, माक बारी सुख मजक सेले, माक बारी शांति वासेक सेले, माक बुद्धि बारी वासेक सेले, माक सरस्वती सारा बारी वासेक सेले। उंदी जोका विचार। असल मरट बोड़तुन मरुंगता। बोड़तुन मरुंगता, अदेलासी पेंदुन मरुंगता, पेंदुन जंगुवेन रायतड़ुन के मरुंगता, तानम नेकी बतल मंता, पवित्र नेकी। निर्गुण निरंकार नेकी। नेकीतुन मरट बसकेते दुष्ट आता, असके माकुन पेन लाता। समदी पेनकुन मरट 33 कोटि पेनकुन पूजा कीवाले, इनके नन कोटेश्वर स्वामी। बजरंग ने पूजा कीवाले। काले मंदा। बतिन का द्वेहन लासे, बैजा गुर कटिन लासे। ते हीन मावा जंगुवेन रायतड़ा, आता लाला गासी मंता, अद आड़तुन नेंडु बोर बोर ते इन गुर्ते मासी मंते, गुरु नेंड गिरे आड़त रोपन मंता। आनी नेंड जंगुबाईन दर्शन तगा वातटिगे, आनी नेकी नेम बतल ताकवाल मंती नेकीतुन पोरो, नेंड गुरु बोध सीसेक मंतर गुरुना, बे बाबन आशीर्वाद गुरुना कृपा आनी असके मला पेंदा प्रसाद इंजेक मंतर। बे बाबन आशीर्वाद, गुरुना कृपा, पेंदा प्रसाद। गुरु सेलवा मार्ग सेले। ते गुरु रगरे, माक आशीर्वाद पाजे मंता। गुरु सेलवा मार्ग सेले। मागा गुरु रातेर, इंगे ननन सारी तरकी बेरकुन, बायो लेकिन के मंतर बते, मुंदे काकु अंतर वरोर महाराज ये तरके वरोर महाराज। इंगे बोना बुद्धि बातल मंता ये, बताइए हबर। बती जिम्मेदारी माक बड़े माता की मावा समाज बेके दांता, मावा समाजुन चेतो कीना, मावा समाजुन, अकिम कदिन कुन सूर्यवंशी राजगोंडना, जो बतल धर्म मंती धर्मतुन पीसी ताकते केने, मा बेये गिर मता, पनी मा बावल गिर मता। सेल्वे का सत्य का सेल्वे। तीन माकुन पुट्टने जगते संग, बोनते संगत गुण चोकोना मंता, संगत गुण मरट चोकोना कींता, ते माक बुद्धि वाल वांता। संगत गुण सेले, ते मरटु भ्रष्ट बुद्धि करियाना। बोर बोर ते करबनोर मायनेना मरट दोस्तानी कींता, ते करबना बुद्धि माक तैयार। चाहे मायनेना मरट दोस्तानी कींता ते माका चाहरी बुद्धि इंगिरे तैयार आसे। वरन मरटु कुरकुरा अंता ते अदु माकु दुख वाटे मासिकुन पेन माकु सुख सियो।